Era kilai tani ena nodra iyau ni vanua na Bekabeka. Na iyau ni vanua oqo e kune ena koro Nasegai, a toka ena baba tokalau kei Kadavu. Qo Timaleti Saumadu, na radau ni tali Bekabeka, a marama ni Nasegai, Ravitaki, Kadavu. E tukuni ni dau mana ga na tali Bekabeka vei ira na marama vakawati taki Nasegai, ka sega vei ira era vakawati tani. Ni tali na Bekabeka, ena dau vakayagataki na drau ni niu coke vou, a se bera ni tetevu, a drokadroka siawa na drauna. Vica tiko na kena tabu. E vakatabui na veitalanoa ena gauna ni talitali. E tabu tale ga ni dua na turaga se marama ni yale me tiko ena vanua ni talitali, ni na rawa ni cala kina na tali ni Bekabeka. E ono taucoko na mata ni tali Bekabeka. Ena dau musu mai na drau ni niu me caga tolu, a kena vo me yaco i sovuna me na caga lima. Oti qai sei. Na isele e vakayagataki me sei kina na sasa, me mucu, me kua ni vakacacana na drau ni niu. Na imatai ni mata ni tali na Vakabati. Ni tali oti na Vakabati, sa qai tali na Cerevayale. E tarava na Cerevayale na Cerelevu. Ni oti na tali ni Cerelevu, sa qai tali na Vadrodro. Na Vadrodro e duidui vakalailai mai na Cerelevu. Ni tali oti na Vadrodro, sa qai tali na Vaviwa. Na Vaviwa me sasabai ni Vadrodro. Ni tali oti na Vadrodro, sa qai toba cawiri na bati ni Bekabeka me tini kina.